Sabi. Hello. Aji toh aru moikhan pastor la ghor banabole cement aru ki ki moikhan church worker moikhan milaina. Morning breakfast. Etu uthabole jaina ase, sabi. Anta bolu ula, anta bolu ula. Evening. Evening. Hello, hello. Aji laga din iman khushi ase de. Sabi, etu khan ase. Chalo, jao aru. Moikhan aji toh moikhan la pastor laga ghor banabole etu cement khan aru balu, tina khan ki ki uthabole jaina ase. Toh din bhor aji moikhan yate bukibole ase. Moikhan church worker khan ase, etu khan sob, aru opor te bi ase. Sabi. Aya, dukh pai de, sabi. Iman rangkang te jai ase moikhan. Opor pra, town pra etu loi jaina, balu aru ki ki etu cement khan loi ja toh hoile iman rangkang te eneka buki ase de moikhan. Sabi, finance bi ahi ase. Kati ho? Lami mango. Time pass jang. Time pass. Eneka jai ase, sabi. Etu ase. Eneka. Potang dina jai ase, sabi. Sabi, jaga toh ephale ase. Aru moikhan town te etu ola ola ase. Aru moikhan yate pra uthai ase. Sabi de. Etu ase, moikhan aru koi khan sob etu jama kuri na ase. Yate pra uthai ase de moikhan. Half toh hoile pickup pra bi loi jai ase. Aru manu pra bi enia bukibole ase. Enia ase. Yate pra eni bukibole ase. Jaga toh etu ase, sabi. Chalo, chalo, chalo. Enia buki ase, sabi. Nijor kena pari ase etu. Nijor buki pale na eneka loi jai ase. Sabi. Buki ase de. Aya. Moikhan sob jai ase, sabi. Niche te. School jai ase? Hoi. Thik. Sabi, enia rangkang te moikhan nami ase de. Eneka jai ase. Ai, sabi na, eneka nami ase. Rasta toh sabi na. Bhal nai. Sabi na. Moikhan sob milai na balu toh eneka opor pra eneka uthai na eneka rakhi ase, sabi. Niche te. Hoi, iman tak buki na ase moikhan. Aru bi lobole jabole ase. Hoi, aru sabi. Tikon ekta. Iman dukh pra ahi ase, sabi. Thamluga. Sabi, tika tebe loi jabole. Eneka ase, sabi. Manu para bi loi jai, aru gari te bi loi jabole, yate bi khali ase. Hi guys. Khali manu para naparibo na, etu para. Aji din para etu uthaile bi naparibo. Toh pickup bi loi jabole, yate bi khali ase. Eneka ase de. Sabi, etu half toh hoile niche para ani ase, half toh hoile opor para eneka ani ase de, sabi. Aya, dukh pai de. Aya, nokobi. Life toh bhal ase de. Khali kam buki na, kuri na kha toh na. Hoi, hoi. Hosa ase. Kam kuri na kha toh bishi khushi ase. Aya. Khali buki na jano na. Pura labi be. Rest loi ase etiya. Aru etu khela ase, sir. Etu khaina bohi ase. Aru sabi, imul lapar na. Etu khai khai na bohi ase aji toh. Kena ase? Kena lagi ase aji toh? Ekdom moja. Ase na. Aya. Noba nisina dikhi toh. Ase. Ekdom lobole dibi na. Hello. Etiya toh moikhan bhat khabole time hoise. Toh morning la bhat ase etu. Sabi. Aya. Bishi khabi de. Bishi khabi. Etiya morning la bhat khai ase. Morning la bhat de. Finance. Bhal ke lobi de. Bhal ke lobi de. Tikon. Tikon ase etu. Malik ase de etu. Malik ase de etu. YouTuber malik ase de etu. Morning la bhat. Morning, morning. Etu ase. YouTuber ham. Hindam ase toh. Bishi khabi. Aru bill maribole jabole ase, jaldi bhat khabi. Khali opor te nohoi na, yate bi eneka rakhi na ase, pickup para ani na na. Niche phale ase etu. Sabi. Opor te bi bishi ase, aru yate bi bishi ani na ase, sabi. Yate bi uthabole ase. Tika, khai ase de. Tika, sob ahibi. Tika. Sungu jamang ne, khobo, au kota pra to. Surf. Pickup pra, opor pra, yate niche te ani kena ase, toh moikhan sob ine yate pra loi ase. Sabi, sob jama kuri na ase yate. Eneka ase, sabi. Sabi. Olop toh osor ase etu toh, niche phale toh. Hoilebi opor la toh, eneka opor tak jai na eneka anile bishi dukh pai. Sabi. Eneka loi jai ase. Salman Khan. Enia buki ase de. Sabi. Aji morning pra buka ase. Dumper ekta load, ekta moikhan sob mili kena pura pura he. Etiya toh last. Khotom hobole last ase etu. Aru morom pra apni khan bi sai ekla nohoi kena likes aru comment bi dibi de, kona moi la sathi la channel te. Request kuri ase de. Have a great day.